Kawil hek'ul, hin b'i Marco Antonio. Hoq wal ayex axka tzet max yun komulnaj okoq yib'antoq jun proyecto chi yiq Alisq'an. Yujtol a jun mulnajil ti' max el yich yetax ab'il 2018. Aton yet juntzan ab'il tu', heb' yajawil yet Academia de Lenguas Mayas de Guatemala max b'etiktoq heb' b'ay konob' Chiapas, México, b'ay jun institución chi yiq CIESAS. Yet jun ab'il tu' 10 yajaw max b'etiktoq, b'et yiloni jun mulnajil axka yib'antoq q'anej tzeltal. Xew tu' max yi'on jay heb' jun nab'alej tu' b'ay academia, y max pojlaytoq xol comunidades lingüísticas. Palta yin 10 yajaw xb'etiktoq tu', kanwanxanej heb' xyaq' jun mulnajil ti' yin snab'al yetoq yet smulnajwomal b'ay junjun konob' b'ay ch'allay q'anej, axka yin b'ab'elal koq'anjob'al. Xew tu' xtitik Poqomam, xtitik K'iche' k'al Awakateko. Jun mulnajil ti' yujtol mimantoq yelapnoq. Yet kocha'on el yich xiwil on mulnajwom on, kaw wal man mimanoq konab'al, man jelanoq konab'al yin jun ti', yujtol mimeqtaq xa kuyojal yet yib'an, axka xa kuyoj yet heb' lingüistas kax xa tu' chun jun mulnajil ti' la. Palta ayon ti', txenejtaq konab'al yib'antoq lingüística yet jun tiempoal tu' la, yujtol puraltaq xyun yelteq komulnajil ti' la. Yet kosayon el jun mitx'q'ab'ej ti' yul internet, sub'oj ch'an. Yujtol b'ab'el hoq kosaytoq axka b'ay, chi jalontoq b'ay internet ma b'ay Google, a ta' la b'ay tzet yaq'on ko aplicación ma ko navegador chi koq'ana'. Chi kotz'ib'aytoq axka Aldelim. Chi kotz'ib'aytoq axka Aldelim. Xew tu' hoq q'ajeloq Dalima. B'ay tu' hoq q'ajk'al uloq tzet chi yal juntzan chi wal ayex ti' la nani la. Xew tu' ta q'ajil Dalima tu' hoq kotenoni kax q'ajil kaneb' mulnajil axka max wal ayex ti' la yib'an kaneb' ti'ej mayab' la. Yet kosayon el b'ay tu' axka b'ay ch'ajeloq Alisq'an. Aton chi yal max Atlas Lingüístico y Sonoro del Q'anjob'al. A b'ay tu' hoq jaq' clic yib'an kon chi. Xew tu' hoq q'ajil lasnajoq tzet yil ok jun mulnajil ti' la, ch'ajeloq maktxel chi mulnaj ok yin, mak yetoq kolwaj okoq, ch'ajeloq axka jun ko mapa lingüístico b'aytal konob'al max ok mulnajil ma lanan yok mulnajil. Q'ajeloq maktxel heb' chi kolwaj okoq, mak yetoq mulnaj ok mulnajil, maktxel chi mulnaj ok yin, k'apaxoq q'ajeloq ko mapa interactivo kon chi b'aytal yil juntzan konob' max ok mulnajil yib'antoq jun mulnajil ti' la. Ta chi joche k'al chi jil k'al más yib'an b'ay tu' q'ajeloq axka ch'ajil explicación, q'ajil b'ay tu' axka tzet varianteal ma tzet kuyojal axka aspecto fonológico, morfológico, léxico. Ay k'al ok b'ay tu' k'exanil escritura fonológica, escritura ortográfica, q'ajil sonidos ma audios kon chi. Ay axka max wal ayex ti' la, q'ajeloq ma tzet jun tx'oxonoq yib'an jun mapa ti' la, ta koten yib'an junoq audio hoq tx'oxo b'aytal q'ajeloq yin kaneb' konob' ta jaloni b'aytal ok jun mulnajil ti' la, yujtol jun mitx'q'ab'ej ti' la che k'al pojlay xol mextolej ma xol miembros inscritos yet Comunidad Lingüística Q'anjob'al. Asan xin yowalil chi jal b'ay anima tu' ta chi q'an jun mulnajil ti' la smitx'q'ab'oq, yowalil chi ya' axka chi jala', jun referencia bibliográfica. Yujtol jun derechos de autor aton yet Comunidad Lingüística Q'anjob'al. Jaq' jita' ay maktxel chi yochon sq'anoni yujtol ay k'al ta' pax ok yin plagio de información, porque jun mulnajil ti' la yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala mimantoq wal jun mulnajil ti' la. Y kax wal xin ta che yochej más yib'antoq jun mulnajil ti' chex je' apnoq b'ay Comunidad Lingüística Q'anjob'al, yujtol a b'ay tu' a tu' ay kan jun mulnajil ti' la, y ay k'apax ajtoq yul internet, xje' kosayon ti' la, yujtol miman chi kolwaj ok jun mulnajil yib'antoq Alisq'an ti' xol konob', axka tu' chi tx'ox eloq tzet sk'exk'exal yallay koq'anjob'al, axka b'ay Ichk'ox, Tz'uluma', Jolom Konob', k'al Yalmotx. Yuj wal Dios ayex.